sap tuamtuamte hihna leh a min uh a biakin kong chiat uah a kigelh ding a, huai ban in a, huai sap tuamtuamte'n biakna tuni bang in a i kim i kiang el lehang a nei chiat ding un ka gingta. Ka ngaihtuahna, Peter te, Johan te, Sawltak Paul te hong hing nawn uh hen la, tuni'n Pathian be ding in a hong kisa hi leh, amau hun lai a ana chin dan uh, amau ana sinsak dan uh, hon ban et in a Lamka khosung a hong pai le uh, koi mun ah be ding in i ngaihtuah diam a chih hi i lungsim in ngaihtuah leng uthuai ka sa a. Genesis bung 22, tang 5 kon sim di. Abraham in a sikha tangvalte kiang ah, hiai ah sabiltung toh ana om un, kei leh naupang huai pam ah ka va hoh ding ua, huai ah Pathian ka va be ding ua, na kiang uah ka hong kik nawn ding uh, a chi hi, a chi a. Hiai i Laisiangthou simna i et a hih leh, Pathian in a Abraham a tapa Isak lan ding a a sap lai a lampi a a paina uh ahi a. Tua bang a Pathian in a, a thupiak bang a a tapa lan ding a lampi a hong pai lai un a, Pathian bia ahi pah kei ua. Bang ziakin i chih leh, tua i Laisiangthou simna i et a leh, a tonpih tangvalte kiang ah, hiai mun ah ana om un la, kei toh naupang a tuam a mun tuam a va pai ding ung a, Pathian va be ding ka hi uh, chi ve. Huaiziakin a, khovel ah thil hoih tampi hih in a, mi hoih mahmah in a, Pathian na naktakin sem lehang leng, Pathian bia a, Pathian mai a kun ding a, hun seh tuam, hun piak tuam hi biakna omzia ahi a. Huaiziakin a, i thilhih khempeuh Christian te'n, ahih kei ahih leh, i hinkhua a thil hoih service tuamtuam i hih tengteng hi biakna hi pah lou ahi, chih hi, tuni'n a thei leng uthuai ka sa masa a. Tu zingkal a i thupi ding hi, Thukhun Thak biakna leh a poimohna, chih ahi a. Hiai ah Thukhun Thak bang ahia, bangchik a hong kipan ahia chihte hi, zanhal khong, zan khong a kigen sa ahih manin ka hon gen nawn kei ding a. Ahihziakin a hiai a thumal poimoh i theih ding om hi'n ka ngaihtuah a, huai tuh biakna. Biakna bang ahia? Biakna kichi tuh hiai ah zahtakna, pahtawina leh thupina pia chihna ahi a thumal a. Huai ban in a, bia i chih chiangin a, a betu om in chin, biak a om om ahi. Huaiziakin a hiai a, tu zingkal a i genna ding a, a betu chu mihingte i hi a, biak a om ding, huai i biak ding tuh Pathian ahi, chih hi i thei masa ding a. Huai ban in a, bia i chih chiangin a, bangchibang in be leng kei a ding a nuam ahia chih hilou in a, maw, biakna in a thil tup, biakna bawl himhim ahih chiangin a, bangchibang in a ken biakna bawl leng, ken nuam ka sa a, ka kipak ding a chih hi zolou in a, ka biakpa bangchi leh kipak ding a, ka biakpa bangchi leh lungkim ding ahia, chi a a maipha zonna ahi chu. Maw leh, huaiziakin a tu zingkal in a hiai mun a Pathian be ding a i hong paina ah, kua ahia i biak ding? Pathian ahi. A betu ding a hong pai i hi a, Laisiangthou a Pathian mai a, a laltutphah mai a tute a biakna uh, mun khat ka hon sim masa zual ding a, Kilakna bung 4 ah, Siangthou, siangthou Toupa Pathian bangkim hih thei, omsa, om lel leh hong om ding a chi uhi. Huan huai amah laltutphah tunga tupa leh, huai amah tangtawn tangtawn a hingpa kiang a thilhingte'n thupina leh zahhuaina leh kipahthu a piak chiang un, amah laltutphah tunga tupa maia upa 24 omte a bokkhup ua. Huai laltutphah maa a lal lukhute uh koihin, amah tangtawn tangtawn a hingpa a bia uh. Nang Toupa leh ka Pathian uh, thupina, zahhuaina, thilhihtheihna mutak na hi. Thil tengteng nang na siam a, nang thu ziaka om leh siam ahi uh, a chi uh. Hiai a vana Pathian laltutphah maia tu angelte leh huai upa 24-te Pathian maia a om chiang a bang a chi uh. Huai a lal lukhute uh, thupi a kisakna tengteng uh, huai midangte'n a zahtakna tengteng uh koihkhiaina Pathian maia a khupboh chi ahi. Tunia hiai a hong pai chiang ahi, Pathian maia om hi. Pathian be dinga om hi. I biakpa theichian leng kha, i ngaihtuahnate hon thunun ding ahi ve. I omdante hon thunun ding ahi maw. Huai theichian loupia, biakna omdan theichian loupia hih chiang, en nuam i sak leh Pathian kipak dinga ngaihtuah mai. Ei i phur peuh leh Pathian leh ana lungkim dinga ngaihtuah mai. Huai biakna Laisiangthou in a gen hilou. Huaiziakin a tunia bang hih dinga pai hia? Mahni leh mahni kipahtawia, mahni leh mahni kisuphur ding hilouna Pathian maia, Pathian be dinga pai hi. Chih hi ka gen masa nuam a. Johan bung 4 tang 23, 24 i sim a leh, i Toupa Jesu Khrist in biakna dik toh kisai hiai a gen a, himahleh Pathian be taktakte'n kha leh thutaka Pa a biak hun uh hong tung ahi. Tuin leng a tung lel hi, Pa'n huchibang mi a be mi dingin a zong hi. Ei pau ahi, be taktakte'n a chi a. Sap pau i ta leh, true worship, worshipper. Diktaka, huai thutaka Pathian bete'n. Huchibanga thutaka Pathian be di. Huai kha Pathian a hun hong tung ding ahi. Tua leh tung lellel ahi, a chi a. Huai bana Pathian zaw kha hi a, a be mite'n kha leh thutaka a biak ngeingei ding uh ahi chi. Ngeingei kichi. Ei deihtel thu hilou ahi. Ngeingei kichi mal, must. Na pianthak ngeingei ding ahi chih leh pianthak ngeingei ngai chu. Thil dang option omlou. Huaiziaka Pathian be ding ahi a, thil thum i muh theih om a. Pathian biak ding ahi a. Ahihleh huai Pathian i biak chianga, i biak didan tuh bang a chi a leh, thil nih a gen a huai chu kha leh thu a chi a. Kha bang ahi dia. Chi leng hi kha toh Matthai bung 15 tang 8 i et leh hiai toh lehbulh chet in a, Jesu'n biakna ana gen a. Huai a tuh hiai mite'n a kam in a hon gum uh. Himahleh a lungtang a hon gamlat uh ahi chi ve. Huai chu kha biakna hilou ahi. Kama Pathian ka it, kama Pathian phat ka hi chih ahi ziaka a lungsim ua kei omlou. Hon hilh lou ahi. A muk kia ua, a kamsiam kia ua hon it uh ahi. Huai chu kha biakna hi. Huaiziakin kha a chih chiangin a, a betute lungsim, a betute ngaihtuahna, huai a ginomna uh, a chihtakna uh a gen a. Ahihziakin a kha kia chi kei a, kha leh thutak a chi. Johan bung 17 tang 17 et a leh, i Toupa Jesu Khrist in a thumna, na thu. Huaiziaka Pathian i biak didan Jesu Khrist in ei deihtel thu, ei ut thu hilou chiangtak ana gen tuh. Ei ginomna, ei chihtakna, i lungsim put, huai i mizia leh, i lungsim tengteng a Pathian i biak kia hilouna, huai tan hun louna, Laisiangthou toh kituak. Thukhun thak dan ana khun, huai dan a biak ngai hi, a chi ahi. Huaiziakin a, kha leh thutaka biakna. Huchibang mi, be mi chu, Pathian in a zong a, Pathian be taktakte'n, true worshipper. Diktaka Pathian bete'n kha huai dan a biak ngeingei ding uh ahi, a chi. Pathian hi mi na biak peuh leh mi biakna tengteng a Pathian lungkim ahi zenzen kei a. I Laisiangthou Thukhun Lui bang ah leng i mu a, Nadab leh Abihu bang. Ahihkeileh, den a i gen Matthai bung 15 mah bang ah biakna thawn a om a. Matthai bung 15, kon sim tual ding a, Matthai bung 15. Hiai miten a kam un a hon zah ua, a muk in a hon phat uh, himahleh a lungtang in a hon gamlat uh. Himahleh a thuhilhna uah mihing thupiak a hilh ziak un a hon biak uh a thawn mai. Hiai miten Pathian bia, bang ziak a a biakna uah thawn a leh, a chihtak louh ziak un chi lou ahi chu. A lungsim tengteng a hon biak louh ziak un chi lou ahi. Lungsim tengteng a bia a, ngaihtuahna tengteng a bia a, ginom taka chitak a bia hi na zenpi, Pathian in leh pom lou thei. Ahihkeileh, bang a chi a leh, hiai a, a kithuhilhna uah mihing thupiak a hilh ziak un hon Tuni'n a, Pathian bia ding a i pai chiang, Pathian bia ding a thil i hih chiangin a, Laisiangthou koi mun a kigelh? Ahihkeileh koi mun a ka sim thei a, nungzui masaten Pathian bangchin ana bia ua, chi el lou a, mahni kikhutdot a, mahni'n hoih i sak dan a, phul huai inte idea hoihtak ahi chih ziak ahi. Pathian biak hi lauhuai hi. Pathian bia bia hi na zenpi a, Pathian a ding a pang lua hi na zenpi a, thil hoihhoih, thil hoih tampi hi na zenpi a, a thawn a biak khak thei chih hi muh theihna om a. Huaiziakin a tuni'n a, Thukhun Thak biakna i genna di toh kisai hiaite hi lungsim a ngaihtuah masa leng, uthuai sa a, ka aw ngaihtuahna hi. Ngaihtak a kong kikou ka sawm ding a. Ahihleh, Thukhun Thak a Pathian in huai kha leh thutak a biakna di toh kisai in a, a bia miten kha leh thutak a a biak ngeingei ding ahi. Chi a, huai a thupiak dungzui a hon biate, hon biak dan i en ding a, zan leh zan hal khawng in a, dakkal 1 val. Kei ka hi a, unaupa Muan, unaupa Mang leh hi a, dakkal 1 val tuak gen hi'n ka kingaihtuah a, huai ahi a detail zaw deuh leh study pian in. Ka pai ua himahleh tu zingkal a kha huchian hih sawm lou ka hi. Den chiangin thilpiak hong kisai ding a, den chiangin i Toupa Jesu Khrist theih gigena Toupa dohkan hong kisai ding a, huaite leh hi, i hon sen ding ka hi a. Hiai a, Nasepte bung 2 a Thukhun Thak dungzui a hong piangthak masa penpen ten Pathian a hon biak lai un a, a hong pianthak zoh un a, biakna a hon nei ngal ua, huai tu hichi'n a kigelh a. Nasepte bung 2 tang 41 leh 42. Huan a thu zui peuhmah in baptisma a tang ua, huai ni in mi 3000 vel behlap in a om. Peter in, na khelhnate uh ngaihdamna dingin Jesu Khrist min in baptisma tang un, hon chi a. Huai a thu za, huai a thugen gingta, huai pom tengteng in a baptisma a hon tang ua, huai tan a baptisma a tantan ua hun ahi chih hi kei a. Huai baptisma tangten tu, aw piangthak ta, ka khelhna sawp siang hi tai ve leh, a chi kei ua, huai a hon thilhih uh tu tang 42 i sim zom a leh, huan sawltakte sinsak in, kithuah in, tanghou balkham in, thum in, phatuam ngai takin a om nilouh lou. Hiai a piangthakte'n a, huai hong pianthak a, khelh ngaihdamna ding a, baptisma hong tang chiang un a bang a hon hih masa pen ua leh, sawltakte sinsaknate ngaikhia. Huai kithuhilhnate ngaikhia in a, kithuah in a, tanghou balkham in a, phatuam ngai takin a om nilouh, a chi. English a et leh, continue steadfastly. Maw, khatvei hih in tawp vengveng hih zou ta chih hilou in, sunzom tou, sunzom tou, sunzom tou ahi chi. Huai chu piangthak masa pen. Thukhun Thak a Laisiangthou dungzui a piangthakte biakdan ahi a. Ahihleh hiai a i gen nop tak tuh, hiai a hi a masapen a i muh tuh, sawltakte thusinsakte sin in a kithuhilhna nei uh chih i mu a. Huaiziakin a Thukhun Thak biakna toh kisai a tuh Laisiangthou sinna, Pathian thugenna muh theihna om a. Hiai thugenna toh kisai a bang thu gen ding ahia chih toh kisai a Peter in a genna bang a chi a leh, Peter laikhak khatna bung 4 tang 11 a, min thu a gen leh Pathian thute bangin gen hen chi ve. Huaiziak a Pathian biak chiang a thugenna bang gen dia chi a leh, gam vai, politics vai, nam thu gen di a chi kei a. Huai ban in a, a ngaikhe nuamte ngaih nuamnuam di gen ding ahi chi lou ei ve. Mahleh, a bik in a thunasemte, preacher te ading in a, mi ngaih nuam thu i gen leh nuam ei ve. Thugen tawp chiang ban na siam lua, ngaih nuam lua chih chiang nak nop lou te lai chu. Ahihziakin a i Laisiangthou in a, huai mipite ngaih nuamnuam a lunglutna thu gen di chi lou ei ve. Mahleh, huai ban a, a gentupa'n a lunglutna hoih ding a a gintaktak gen di ahi chi lou ei chu. Amah lunglutna lam, amah poimoh ngaih lam gen di chi lou a, a gen tuh Laisiangthou toh kithuah di, Pathian thu bang a gen ding ahi chi chu. Tuni'n a, i kim i kiang a den in i gen a saptuam tuamtuam om bang ziak a hiai zahta a kikhenna mahleh Christian kichi, thugentute Laisiangthou bang a gen lou, sinsaktute Laisiangthou bang a sinsakna neih louh ziak un a, i gam a, i society a kikhenna naktakin Ahihziakin Pathian biakna toh kisai a Christian te, nungzuiten chu huai ding chi lou ahi. Huai ban in a, Nasepte bung 20 tang 7 i et a leh, kopchia sawltak Paul in a, zan lai tan in thu a gen chih i mu a. Huaiziakin a, i thuhilhna, Laisiangthou pansan a thutak kihilhna, huai hi Pathian biakna a thilhih dingte lak a Pathian in ana koih tel ahi. Ka thugen pat tung a kipan lai hong mit zel, vak zel, en. A hoih lam ka kepih a, Setan in naktak a hon dal hinte ka chi suk mai a. Khenkhat kha hon gen vek lou, ka slide a ka show nuam a om a ka gen. Ka mah hiam? Naute non theisiam zual ula, hiai ka hun zat kha. A bang hileh poi kei, kon sim thou ding a. Ahihleh hiai thuhilhna toh kisai in a, Korin laikhak khatna hiai hi, tunin ngaihtuah leng uh thu ahita. Saptuamte kikhopna ah numeite dai dide in om uhen, amau zaw a thugen uh phal ahi kei a. Dan gen bangin thumangin om zaw uhen. Huan bang peuh a theih nop uleh, inn ah amau pasalte dong uhen. Saptuamte kikhopna numei thugen zaw a zum uh kei ve. Mahleh, Thukhun Thak biakna toh kisai a, Pathian biakna toh kisai a, hiai Korin laikhak khatna bung 14 a context i et chiangin a, 12 a kipan 13, 14 a hong kibang tou a, huai chu saptuamte kikhop khawmna Sawltak Paul in a hon address a. Huai a hon genna chu bangchi hiam i chih leh Korin khua thilpiak tuamtuam kua, Kha Siangthou thilhih theihna, ahihkeileh thil Kha Siangthou thilpiak tuamtuam nei om ua. Huai a tangte lak a khenkhat numei bang leng om ahih tuak ua. Thil tuamtuam, theihna nei bang, pau theihlouhna nei bang, thil tuam om ua. Hiai a, huai toh kisai Sawltak Paul hon genna saptuamte kikhopna chu bang a chi leh, saptuamte kikhopna numei thugen phal ahi kei. Laisiangthou a sim thei, Laisiangthou a kawk thei, hiai a phen thei om hina zenzen pen in a, Sawltak Paul te bang hong pai thak uhen lan, Peter te bang hong pai thak uhen lan, pulpit bang a numei in thugen leh chu, hiai chu kou theih khak hilou, kou sinsakna hilou. mai di uh ei. Mahleh, tuni'n a saptuam dik, Jesu Khrist in a lamkhiak, huai Thukhun Thak biakna diktak ahi chih i theihna chu, numei, tulai in hi numeite a fel leh fel ua, Laisiangthou in phal hileh, thugen bang a zang lehang, ei sangin a i zite bangin a gen siam zaw ding un ka ngaihtuah a. Ka thugen tawp chiangin a, ka lawinu'n hi comment hoih taktak tampi a nei sek a, ka chiamnuih sek a, nang a preacher hi zaw leh, ka gen nop tak chu hiai ahi. Maw, tuni'n a numeite a pil zawk ziak, a siam zawk ziak, ahihkeileh a siam louh zawk ziak, ahihkeileh theihna a tawm neih ziak uh hilou in chin Laisiangthou in a koih om. Huaiziakin a ngaihtuah leng kha, unaute, hiai saptuam mipi kikhopna, thugen ahi taleh, lapi ahi taleh, maw, hiai hi thugen a context en leng thugenna chauh gen hilou, numei zat, maw, saptuam mipi kikhopna, Laisiangthou zat di kigenna toh kisai Timothy bang a leh a context na, numeite a pitu a Pathian in phal lou, a niam zawk ziak uh hilou in chin Pathian in mohpuakna a hawm dan. Tuni'n a unaute'n kingaihtuah ni, saptuamte kikhopna ah i zite fel zaw sim lele maw, i zite a theihna uh hoih zaw sim lele uh khong a zat mawkmawk thei ahi chu. Huai kha pilvanghuai ka sa. I zang chi hilou ka hi. Ahihziakin a Pathian mite kha, i kim i kiang a mi tam lou te leh chia, i theihlouh kal a i sep, i thilbawlte hi i theihlouh kal a chin khak baihsak. Huaiziakin a hiai hi pilvanghuai ka sa. Unaute khenkhat in a think outside the box. Biakna bang leh hichi chi mai, think outside the box. A chi tuam zaw deuh a, a box polam deuh a hih theilou. Before you think outside the box, you must know what is inside the box. A sunga om pen, Laisiangthou, ahihkeileh huai box sunga om pen theilou pi a, a polam kia pen kha, a box polam kia pen kha i ngaihtuah ngeingei leh, i biakna thou. Huaiziakin a thuhilhna toh kisai a, mi'n thu a gen leh Pathian thute bangin gen hen, a chi a, saptuam mipi kikhopna, numei khawmpi thu a zat ding zumhuai hi, phal hilou ahi chih ahi. Hiai hi a nihna dingin a Toupa nitak an ahi. Hiai hi i Toupa Jesu Khrist in a Paikan ankuang, thukhun lui a Pathian in a, a miten, thukhun lui leh thukhun thak hita leh, ana manghilh ding uh a ut kei a. Aigupta akipan hon pikhia in a, huai Aigupta akipan hon pikhiat hi, a pikhiat zoh chiang a Israelte suakta mai ding a deihlou ahi chu. Huaiziakin a, amaute pikhia, Aigupta akipan pikhia hi amah ahi chih kha Israelte'n manghilh lou a a theih gige ding uh a deih ziakin a, kum tengin a Paikan ankuang hih gige dingin thu a pia. Huai Paikan ankuang a hon hih chiang un a, a tate un, bangziak a hiai kine hia? Bangziak a hiai kihih ahia? chia hon dot chiang un a, ei kha huai a nidang a Aigupta akipan saltang i hi a, huai akipan a, huai suak leh sal akipan a Pathian in a khut hat tak a hon pikhia hi chih na hilh. Ahihziakin a mihingte hi manghilh hat pipi i hi a, huaiziakin a i Toupa Jesu Khrist in a thukhun thak a chu, kum khat a khatvei hi nawnlou in a, amah hinkhua a thil theih ding a, a nungzuite'n a theih ngeingei ding ua poimoh a sak chu hiai ankuang. A pian ni a chi kei a, hiai a mikhialte a ding a hong kipiakna, nang leh kei huai a phuh hetlou, i khelhnate ziak a si ding a om lai hotdam a i om theihna ding a hong kipiakna hi i manghilh di lau mahmah. A pat khiak a sawltak Paul om nailou hi, a nungzuite kiang a hon theih gige nan hih un chi. A poimoh ngaih dan chu sawltak Paul a pat khiat lai in a om kei leh leh sawltak Paul kiang a leh, hiai a i simna bang, ka thu hon hilhsawn Toupa kiang akipan ka mu ahi chi. Huai a Jesu nungzui 12, ahihkeileh 11-te, Peter te hon hilhsawn, Johan te hon hilhsawn hilou in a, kei mahmah, Pathian in a Jesu Khrist in a poimoh sa a hon hilh ahi chi. Huai chu bang, Keimah theih gige nan ana hih zel un. Oh, huaiziakin hiai hi poimoh ngai mahmah hi. Delhi a ka kikhopna uh hi, tuna hilou in, a hun paisa. Ka kuan chiangin a India President inn kianga tai gige kei ve ua, minute bangzah hiam. A kianga tai gige nai nga, President nu hiam, President pa hiam, khatvei leng mu ngeilou. An ne dia leng khatvei leng hon chial kha. Hon chial leh chu kikhom dia kuan lai bang leh tai lut mai, baihsam mai thei maw. Bangziak a leh mi poimoh, mi thupi, India a dia a lian pen, head of the state. Ahihleh hiai a i Toupa Jesu Khrist in bang a chi a leh, ka Pa lalgam a nou toh ka hih ni hong tung nawn masiah tuban hih nawnlou di ka hi. Huaiziakin a hiai i hih chianga Jesu Khrist toh ankuang sawk khawm kha, Jesu Khrist toh ne khawm kha ahi chih hoihtakin thei chian leng kha, nui kawm vevu khong, kihou susuih khong, kuaman hih ngam din ka ngaihtuah. DC pan an ne din hon chial hel lan. Ankuang um khawm leuchin, zahtak taktakte toh ankuang i hon sawk khawm leh bang a chi a leh, i nap bang hong pawt mawk, i khuh khong hong suak mawk kei ve leh bang a leh. Kilva leh kei ni ngamlou bangchi tuk i zahtak ziak a. Tuni a hiai na nek chianga Jesu Khrist ankuang um khawm, i thanophuai lua hilou hiam unau? Bangziak a hiai mai ngam i hia? Unaute khat in a gen, ka theih gige om a, China missionary kuan ahi a. Huai a a genna chu numei khat hong piangthak a. Numei khat hong piangthak a, Toupa ni ahih kei a, himahleh hiai Laisiangthou Jesu Khrist toh ankuang um khawm nei chih hon sim chiangin, Toupa ni hong tung kal ngaklah mahmah in bangchik chianga Toupa ni hong tunga Jesu Khrist theih gigena ka khelhnate ziaka huai hong kipiakna theih gigena amah toh ankuang sawk khawm thei di ka hia chih lunggulh mahmah in a ngaklah mahmah. Toupa ni in hiai ankuang a hon hawm ua bang a chi a, a khut li keuh keuh in a mittuite a hong luang khia, a hon sawk ahi. Hoihtakin ngaihtuah, thupi ahi. Ahihleh hiai tuh nungzuite maina na hihdan uh ahi a, ni sagih ni masapen ahi a, hi den chiah ki. Ahihleh hiai hi ka hon gen zek nuam a. Hiai Korin laikhak khatna, bung 16 tang 1 akipan tang 4 sim leng. Huan mi siangthoute adinga thilpiak thu zaw Galatia gama saptuamte kianga thu ka piak bangin nou leng na hih sam un. Ni sagih a ni masapenin michih in vualzawlna muh bang zelin koihkhol chiat un, ka hong chianga lakkhawm himhim a omlouhna dingin. Huan na hehpihna thilpiak uh Jerusalem a hohpih dingin ka hong tung chiangin kuapeuh hoih na chih ua lai na piak uh ka sawl ding. Huan kei va hoh kilawm ahihleh kei toh a hoh ding uh. Hiai a i muh theih chu mi siangthoute adinga thilpiak ahi a. Korin leh, Korin khua leh Galatia province a saptuamte kianga thupiak ahi a. Korin a kha Paul hong pai di ahi chih ve, ka hong chianga thohlawm lakkhawm himhim a omlouhna dingin. Huai banin a thilpiak uh sawltak Paul in hiai a hi a context a mun dangdang i et chiah leh mi siangthoute ading, Jerusalem a mi siangthoute panpihna di ahi a. Huai thilpiak uh kha Jerusalem a khak di a chi a. Huai banin Korin saptuamten huai a thilpiak uh tuh sawltak Paul toh hoh ding hiam ahihkeileh huai a petu ding kha mi amau hoih a chih chih uh a sehkhiat ding uh. Ni in hiai ahi bangbang a, hiai hi i gendan a diklou ahi kei a, ahihleh leh i ngaihtuahna om zek leh uthuai ka sa. Ni in hiai thupiak hi en ahi bangbang a i zui thei hia leh. Ni sagih ni masapen tenga saptuamten mohpuakna Pathian hon piak huai sepsuahna dinga ni sagih ni masapen tenga thilpiak dong chih hilou hi ve thupiak. Maw context a hiai zui thei leh. Korin, sawltak Paul hong hoh lou di. Maw leh, huaiziak a Laisiangthou zat dik, khen dik, a poimohna kha gen nuam ka hi a. Hiai a, ahihleh, hiai a kipan example ahi. Ni sagih ni masapen tengin huai saptuamten na na sep ding uh, na nasep theihna ding un thilpiak tawikhawm un chih thupiak hi pah lou ahi. Maw le, ahihziakin a Laisiangthou tang dang i et chiangin a, Nasepte bung 2 bang ah, nungzuite hong pianthak chiang un a, a neih leh a lamte hon tawikhawm in a, sawltakte khe bul ah hon koih. Huaiziak tasam kuamah omlou. Nasepte bung 5 bang ah Anania leh Saphira i thei. Huai omdan chu, hiai akipan hitaleh mun dangdang akipan in a saptuamte'n common treasury, kikop, sum leh pai kikop, huai a neihte tengteng uh piak khawm dan om chih hi mun dang ah i mu thei a. Huai kia hilou in a, Laisiangthou tang dang i et chiangin a, huai saptuamte'n tuh, Pathian in tanchin hoih genna hitaleh, khat leh khat kitungding tuahna hitaleh, Pathian biakna di toh kisai a mohpuakna Pathian in a piak. Ahihziak a hiai akipan hi, hiai hi Laisiangthou a saptuamte'n fundraise na uh, sum leh pai a muhna uh, a dawnkhawmna uh, a piakna uh, bangchidan a pia hia chih example a i muhna hi leh lai. Huai chu ei zui. Huaiziakin a saptuamte'n a, Khrist saptuamte'n talent khawm in a thuchiam neilou i ka hi. Ahihziak a Laisiangthou a, saptuamte'n a, huai sum bangchin a lakhawm uh a chih leh hiai mun lou mun dang kha, a piakna ni bang, a lakkhawm dan uh kimu lou hiai example ahi. Maw le, tuni a saptuamte'n sum leh pai zong di dan, i nasepna di toh kisai a sum leh pai i khonkhawm di dan kha. Hiai ni sagih ni masapen a i kikop thilpiak a, huai hi saptuam mipi kikopna thoh khawm ding ahi chi. Saptuam toh kisai hilou unaute'n thil tuamtuam hih dia gen hilou ka hi. Hiai hi, tuni in a gen lang ut a, hiai kha sawm a khat hilou ahi. Khun Lui a i gen ta sawm a khat hi. A fix ahi a. Israelte ading a piak sawm a khat hilou. A piak di dan toh kisai, del lam chiang a, a detail zaw bang a leng kigen di ahihleh, thumna. Maw, Nasepte bung 2 a hong piangthakte'n bang a chi ua leh, sawltakte thusinsakte sinin, kithuah in, tanghou balkham in, thum in phatuam ngai tak a om uh hi. Nasepte bung 12, tang 12 a, haksatna tuah chiang bang a saptuamte thum khawm in a Peter hi. Herod in a Jakob hon that in a, huai in a Judate kipaksak ahi chih a theih chiangin a, bang a chi a leh, Peter leh suangkul hon tangsak ahi ve. Tuabang hun haksa kha saptuamte hong thum khawm uh hi. Maw le, tampi om in a, huai ban a, Pathian nasemte, sawltakte, thugentute a sawlkhiat di chiang bang un a, an ngawl in a, a thum khit chiangin a sawl uh chih bang i mu a. Huaiziakin a hiai hi saptuamte chin ding poimoh mah ahi chih hi i mu thei a. Hiai lasakna toh kisai gen ding a, thukhun lui ahi, hiai lasakna. Hebru bung 2 tang 12, ka unaute kiang a na min ka gen dia, omkhawmte lak ah la sa in ka hon phat ding. Phatna late, Pathian late, khalam late a kihoupih a, Toupa kiang a na lungtang tengteng ua ging kilawm bawl leh la sa in. Khrist thu a hauhna teng toh noumau ah dimsak kikei un, pilna chiteng a kisinsak leh kihilhtuah a om in, kipahna lungtang toh Pathian kiang a phatna late, Pathian late, khalam late sa in om. Thukhun thak a i lasakna toh kisai hi. Mun kua bang a om a, la sa uh, la sa uh chih ngen i mu a. Ahihleh bangziak a en tumging zang lou hia? Tumging toh kisai en leng kha thukhun lui ahi. Numbers bung 10 i et a leh tumging, Pathian biakna hun khenkhat a zatna di toh kisai, Pathian in a Mosi tungtawn in a ana pia. Huai ma hi Pathian biakna tumging zatna omlou ahi. Mosi hi Aigupta pilna siamna tengteng, Aiguptate kha music siamte hi uh ahi. Tumging tuamtuam ahihkeileh pathian lemte uh toh kisai biakna tuamtuam nei ahi ua. Ahihziakin a Mosi in Pathian a biak chiang a, huai Aigupta music tumging hoih a saksak kha biakna zang mawk lou ahi. Ahi zia Numbers bung 10 i et chiangin a, biakna hun khenkhat a Pathian in a piak chu, huai a chu pengkul zat theih ahi. Huai a piak kawmkawm in a zat ding uh tumging kha Pathian in a gen a, a tumna hun di leh mun leh mual a gen a, huai ban in a, a tumtu dite leh a gen a. Huai akipan in a, biakna khenkhat a tumging thukhun lui a a hong kizang a. Ahihleh David hun in a biakbukte, temple-te lam in a hong om a, Solomon toh. Kha Siang, Pathian kha theihsak in a David in a huai biak dante naktak in a a hon puah a, a hon reform a. Aman amah thu a David in hoih a sak bangbang a huai biaknate hon bawl thei mawk hilou in a, kha in a hon theihsak ahi chi chu. Pathian in a hilh bangbang hon hi a, Levite tumging tum dite, la pawl sa dite, a musician dite, a tumging tum dite uh kha, huai thukhun thu biakna kha Pathian in a hon pia. Ahihleh huai tomchik a gen in a hong mangthang a, Pathian hon thei nawn kei ua, kumpi khenkhat Pathian theite'n kha huai biakna hon tun ding chiang un bang a chi ua leh, amau a gam sung a hoih a saksak uh tumging ging theite kha la mawk lou un chin. Huai a David thupiak bang in a, Levite hon tung ding chiang un a, kithoihnate hon tung ding, David thupiak bang in a, Jehoiada in hon hi a, Hezekia in hon hi a, huai ban a Babylon saltangna kipan in a, Ezra te, Nehemia te, Zerubbabel te hong tung un a, Pathian biakna kum 600 nung tan in a, biakna hon tung ding nawn ua bang a chi a leh, huai a David in a Pathian biakna ding a a nasep, Pathian in David tungtawn a a piak huai bang in a a hon tung ding ua, huai a chu tumging kha amau huai a saltangna ua music tuamtuam a va muhte uh Pathian biakna uh la lut theilou uh chu. David in ana gen khak tumgingte mah, maw, a hoih zaw leh va mu kha un te. Ahihkeileh a tumtu dite leh huai a saltangna ua gam tuamtuam a music siam a amau lak a omte leh zang lou in a, huai David tungtawn a Pathian a piakte mah zang in a, a hon zang hon tung. Huchi mah bang in a thukhun thak lasakna hiai ahi, tuni'n ngaihtuah di om hi'n ka thei a. Pathian thupiak hi i gen hun kha pai zungzung a, Pathian thupiak himhim a pat ni'n i gen man kei a, Pathian a deih, tangtak a a gen om a, himahleh mihing in i zalenna i bawl theih om a. Hiai a music kichi hi seh nih a khen theih ahi ve. Music kichi hi vocal music a om a, instrumental music. Ahihziak Laisiangthou thukhun thak biakna toh kisai a bang a chi a leh, thukhun thak biakna toh kisai a la sa un kichi a, instrumental music hilou ahi. Huaiziak a vocal music ahi a, thukhun thak a Pathian biakna toh kisai ahi chu vocal music ahi. Huchi leh chu instrumental music kha diklou chihna ahi ve. Pathian a deih pen a gen, la sa un. Ahihleh vocal music leh khen sawn theih a. Five foot, five foot a dik mah diam a, five foot in ka thei mai a, neu lai va chi kha tha, tu leh chu lian tuan khang maw. Naupang la five foot khong. Ahihkeileh singsit mah hi maw. Singsit. Ahihkeileh lasak. A tuamtuam a vocal music kikhen thei lai chu. Ahihleh hiai vocal music a Pathian in a deih tak a gen bang a leh, five foot a chi hia leh, ahihkeileh singsit a chi hia leh, ahihkeileh thil tuam dang a chi hia leh, chilou in chin, lasak. Huaiziakin thukhun thak biakna, Pathian biakna kha five foot a lasak bang. Music tum kei leh leh Pathian in gen kha lou chi. Singsit a lasak bang, maw, vocal music hi ven chih mawk a, singsit khong a sa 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 mawk leng kha Pathian in pom tuah a piak hi kha lou. Huaiziakin a lasak a chih ziakin a lasak ahi a. Huaiziakin a singsit chih bang, five foot chih bang kha dik theilou ahi. Maw, ahihleh hiai a en kik zual leng kha i lasak di leh a gen a, phatna late, Pathian late, khalam late kihoupih dia tu. Pathian phatna lasak kha kihoupih tuahna ahi chu. Mahleh, mi toh i kihoupih chiangin bang i chi a leh, tu na kihoupih hi hia leh, nou toh kei kihoupih hi hia leh, kon dong di, kihoupih hi hia leh hilou hi ve. Ken thu gen kei, nou ngaikhia mahleh. Kihoupih chih kha i lang nih tuak a kipau ahi chu. Khat in ut teng va gen in, a ka va kihoupih zual lou chi om theilou ahi chu. Huaiziak a hiai a Pathian biakna kha kihoupih tuahna, khat in leh sa, khat in leh sa ahi chu. Kihoupih tuahna ahi chi chu Pathian biakna maw. Tuni'n Pathian biakna i lasak, kihoupih tuahna hi kei leh maw, Laisiangthou i pelh khak di lou. Ei ta bel lawm mahmah maithei maw. Ei ta bel phulhuai mahmah maithei. Ei ta thanop huai mahmah maithei ahi. Huaiziakin a Laisiangthou in bang a chi a leh, phatna late, khalam late, Pathian late in kihou. Gam ngaihla in sa leh, gam ngaihla in kihoupih leh leh Pathian phatna hi. Kihoupih tuah. Hiai hi tunin unauten ngaihtuah huai ka sa a. Hiai Kolosa bung 3 tang 16 ah, pilna chiteng a kisinsak leh kihilhtuah a om in. Kihilhtuah. Bang a leh kihilhtuah omdan? Khat kiang hilhhilh di maw. Khat in hilh di, khat in ngai. Ka va thuhilh a kichi chu maw huaite chu. Kihilhtuah i chih chiang a, ken leh hilh, nou leh hon hilh chi. Huaiziak a thukhun thak lasakna, aw vua ka lasak kia hilou in a, kihilhtuahna hi chi. Maw leh unaute. Huaiziakin a, tunin phatna la i sak chiang, Pathian phatna, khalam late, Pathian late hih chiangin a, i kihilhtuah hia, i kihoupih tuah hia? Huai dan lou ahihleh tunin, a patna a unaupa Mang in Laisiangthou thuneihna zahtak ni a chi. Koi a huai dan lou a lasak di, huai dan lou a thilhih theih di, ei leh ei thu permit kipiakna di koi a? Pathian in hon chih hi tunin a unauten i ngaihtuah dingin deihhuai ka sa a. A tawpna pen dingin, Pathian daihna pen phalna chih. Thukhun thak a hi Pathian in a deihlouh teng gel lou ei ve. Pathian a daih chiang a mihingte'n a, music a gen kha sa mah bang thukhun lui a leh zang a ve leh, la sa kawm in a tum suk mai leh bang a khawk dia chi awlsam mah. Huaiziakin a Laisiangthou thukhun thak thupiak paizia en leh ute, Sawltak Paul te, ahihkeileh sawltakte'n a thilhihna uah kha, Pathian daihna, Pathian in a gen khak louhte kha phalna ana la ngei lou ei ve ua. Hiai a siampu hihna toh kisai Hebru laikhak gelhtu'n hon genna bang a chi a leh, Jesu Khrist siampu ahihdan hon gen a, huai ah chu Mosi in siampute lam thu bang, huai nam thu ah, kon sim thak di tang 14, i Toupa Juda nam lak a hong suak ahi chih a kichian hi. Huai nam thu ah Mosi in siampute lam thu bangmah a gen kei. I Toupa Jesu Khrist siampu ahi chi. Ahihleh i Toupa Jesu Khrist tuh Juda nam lak a kipan ahi a chi a. Ahihleh huai Juda nam lak a kipan ahi a chih banah bang a chi a leh, bangziak a leitung a om lai hileh siampu hi theilou ding ahi. Bangziakin a Mosi in siampu lam thu ah, hiai Juda nam toh kisai bangmah gen kha lou dai ahi chi. Bangmah gen kha lou chih chu bang a leh, Juda namte siampu ahi thei kei di chi lou ahi chi. Mosi in a Juda namte siampu hi theilou ding ahi a chih louh hangin a, siampu ding Levite sepa, Juda namte hi theilou ding ahi chi kei mahleh, Mosi dai ahih chiangin a, i Toupa Jesu Khrist pen leitung a om a, huai thukhun lui dante kikhek lou hileh siampu hi theilou ding ahi. Pathian dai. A daihna pen Hebru laikhak gelhtu pan kha permit a la lou ahi. Mahleh, hiai a Nasepte bung 15 i et a leh, Gentile Khristian hong suakte Paul te'n Barnaba toh thu a va genna uah a hong piang. Ahihleh Judate lak a Jerusalem a kipan khenkhat va pai in a, zekna sum ding uh ahi va chi. Zekna sum ding uh hi chi a va chih chiang ua, sawltak Paul te toh kisel leh, ahihleh thupukna om theilou ahih chiangin a, Jesu Khrist nungzuite sawltakte kiang a hiai thu hon tun. Ahihleh sawltakte kiang a hiai thu hon tut chiang un a, sawltakte hong kikum khawm uh ei ve. Gentile te'n zek sum ngai ding maw ngai lou di chih hong kikup chiang un a bang a chi a leh, Gentile te aw, laikhak nou hiai thu hong kigen. Kou lak a kipan mi khenkhat hong pai in a hon hihbuai uh chih ka na za uh ahi. Zek sum di thu hong gen uh chih za ka hi uh. Ahihleh, na lungsim uh a hon mangbangsak uh chih ka za ua, amaute hiai thu gen dingin ka sawl kei uh. Hiai zek sum thu toh kisai in a, gen un, gen kei un chih toh kisai a kou bangmah gen lou dai ka hi uh, silent ka hi uh. Huaiziakin a, huai gen ding a ka sawl lou uh, huai dai ka hih ziak un a, zekna sum uh ngai lou ahi. Hiai a a daihna pen uh, bangmah a gen louhna pen uh, phalna dan a la lou. Huchi dan hi Laisiangthou gen di tampi om, huaiziak Laisiangthou in hih ken a chi sam a, Laisiangthou a phal louhna i mu sam a, Laisiangthou a hih. Tunia khat i pat leh a ban haksa nawn. Tuau na gen ngei diam a, i tuam sam le. Tuau khat i gen a leh, tuau khat pen khu dia gen toutou, gen toutou ngai, na tawpna bang a chu kigen buai pen mahmah om thei. Huaiziakin a, i Laisiangthou a kigelh kheng val a pai kei un a chih mah bangin a, i biaknate Pathian a ding a pomtak a hih theihna dingin a, tuni'n a Laisiangthou tan a lungkim in a, Khrist saptuam in a thu zui hi, a daihna dai ung, a pauna a pau ung, chi'n a, tuni'n a Laisiangthou a kik nawn ni chih mah bangin a, tuni'n i thi, i sep i bawlte Pathian in amah min a thil kihih teng pom lou ahihmanin a, Laisiangthou toh kituak hia? Koi mun a i kawk thei a, koi mun a nungzuite'n a na hih ua, hiai Laisiangthou koi mun a ka sim kha thei a chihte i et kei a leh tunia hih hoih mahmah, nuam mahmah, i sak lai ahi, ahi. A thawn a pang kha, a thawn a gim kha hih theih ahihmanin a, hiai in a unaute a thakin i kichial lai.